दिख दाइया। का हे गा? ना वो, लड़िका मन नहीं दिखे, कहाँ चले गइन वो? खेले क न चले गए हूँ, लड़का मन अभी रोज रोज आए के आ रहिन घर में बुलाए का, तो चले गए रही हूँ, चले हूँ उखरे साथ खेले का। ते कही का भेज दे रहस लड़कन साथ खेले, जानत पिन्ना हस्टरवा परत रोवत आ जाही तजो। महू जाहूँ खेले का, महू जाहूँ खेले का, रोवत का अपन पाए पर तो। हाँ, ठीक है, तो खाना वाना बना डाले? अभी तो सूपा में चाउर का पछोरत हूँ, कितना टाइम बनात हूँ। कहाँ गाय गोरू चराए के जात हूँ सवेरे से, तुम्हार पता रहते? कहाँ दारू पिए का आड़ में, कहाँ माथा फिरत है, कहाँ पुरान टोला, कहाँ टलवा टोला। घर में एक रत्ती तो आके कहता कि गरुआ ढील दे, छेरिया ढील दे। अभी खाना बन गया है कि खाए के दिल लड़ंग। खाए के दारी सरपट, काम के दारी यहाँ वहाँ टरकत। 32 ठो दांत निकाल दे, गैला शरम बेशरम नहीं तो। दाई ओ, दाई ओ, दाई ओ। का हो गए बेटा, का हो गए रे? टूरा मन मारिन दाई मुहि, टूरा मन मारिन वो। कौन टूरा मारिस रे, कौन टूरा? तो पड़ोसी के मारिसे वो दाई, पड़ोसिन वाले वो। काहे नाव है रे ओकर, काहे नाव है? चिरभू चिरभू काहे करथिन वही अम्मा दाई, चिरभू चिरभू। चल तो, कौन चिरभुआ, बताइहे, चल तो। अरे कहाँ जइह वहाँ, बताओ पिन्ना हस्टरवा के, एन मारे न ओरे हुई से इतका चैर चैर करत आ गइसे। अरे तुम का जानिह लड़का बच्चन के माया पिया। तो तू अच्छा से जानत। चलो वो, तुम नहीं जाते हो, नहीं, नहीं जाते हो वो। चल, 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 चल। चल दाई। चल, चल। घोर घोर रानी, कुर्सा भर पानी, घोर घोर रानी, कुर्सा भर पानी, घोर घोर रानी, कुर्सा भर पानी। को हरे हिनन में, को हरे मारे रहे तोही रे? वो टोपी वाले मारे रहा दाइया, टोपी वाले मारे रहा रे। तय मोर लड़का के मारे रहे हैं, तय आहे? मैं नहीं मारे आहूँ, तोर लड़का के ता अपट के गिर गए रहता। पूछ ले मोर साथिन से, अपट के गिर गए रहय। दाऊ, ना दाऊ, मोर लड़कन के मारे रहे या टोपी वाले चिरभू कि अपट के गिरे रहे? तोर लड़का पेन्ना अपट के गिरे रहा, पेन्ना, तोर लड़का अपट के गिरे रहा, पेन्ना। भूत, भूत! भूत रे, भूत रे, भूत रे! भूत रे! भूत रे, भूत रे, भूत रे! भूत रे, भूत रे, भूत रे, भूत रे! लो शक्तिमान, नहीं बचा लो शक्तिमान। शक्तिमान, लो शक्तिमान, शक्तिमान, हमको बचा लो शक्तिमान। शक्तिमान, हमको बचा लो शक्तिमान। शक्तिमान। ठीक है शक्तिमान, हमारे शक्तिमान, ठीक है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटा को चटकें।